Nai he khonai chata. Nai le, ma he, to ma le jang a sa ru mo chu ro la. La he. Secretary chata. Hau la sta reflect tam te sta he la ta. Bi re kha zon he ma. Nung no so. Nung no so. He la upa. Upa, biro. Biro. Para. Upa se ro la ta ma he. Upa ki tu sta he la he am no na. Tu tu. Cha, ma, khopi nai za, top lo, re re nai za, a vit i to thi na za ta. He la he ni tu. Sa Louis, sa. Hola. Kha no he, chata. Kap si stro lai ta. Digest lai che. Tlat mai. Vas. Ni a. He ri la. Chhum tu a kan run fue. Chhum tu. Chhum tu. Van la chhum a. Member ho. Thei na na ri to. Hello. Advisor to CF na ki da. Ni ni ta me ta me je ta he bo sa me da. Sima kita. Tini khas ta las ke yo re se re zo i kula le. Ni just sala. Hello, zo he. Zo sport che ta. Ni se ka. Sa le ni ne ko mun ta ke. Bai sina le pa sira. Ba upa. Ni se zo ko le ja. Ba ta. Ka nem rei mo vi. Ka nem rei mo vi. Generator. Generator room chata. Generator room. Proton set. Proton set. Tin de ka hat Tin de ka hat na de ti jo. Mon da za ru.